Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Хальмгин Шаҗн лам Тензин Чойдакиг дааврта цол одахн зүүсн учрар йөрәв. Хальмгин Шаҗн ламин ик дааврта цол дааҗ күцәхт гиҗ иткҗәнәв. Шар шаҗиг, хальмг келиг болн мана үндсни авъясиг хамдан делгрүлхин тускар күүндвидн. Мана чидл мана негдлтд болн ни-негнд. Бидн нег-негндән нөкд болҗ, Хальмгин батрулһнд болн тогтун сән бәәдлд эврә тәвцән орулхла, Әрәсәд туслхвидн гиҗ темдглв. Хальмг Таңһчин күн болһн эврә депутатан медх зөвтә. Депутат болһн эннә төлә дууһан өгсн улсла шуд залмҗ бәрх зөвтә. Эн күслиг бидн эклҗ күцәҗәнәвидн. Олна Хуралын депутатнр мини седвәриг, цуг маднд өөдән чинртә суңһврин хольгдсн системин зака дөңнв. Мана депутатнр оньдин әмтнә зөв харсна, цуг эн зака дөңнсн йовдл дәкәд нег эн бәәдлиг үзүлҗәнә. Урднь келсәр, 17 нег мандатн округ болн нутгин багмуд һарч ирснд күн болһн эврә депутат шүүҗ авч чадҗана. Шин шүүҗ авсн депутатнрт болхла, яһҗ эдн әмтнд дөң болсн, эднә төрмүд, сурврмуд җилин эргцд хаһлҗ, хамдан байрлҗ йовсн тускар келх арһ һарчана. Иим дамшлт мана йос бүрдәһәчнрт сән күцәмҗтә көдлмш күцәхд нөкд болхмн гисн тоолврарн таңһчин һардач хувалцв. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар 10 күн гемнв, 11 күн эдгв. Өдгә цагт 21 күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана. Нег күн күндәр гемнҗәнә. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Хальмгур федеральн компетенцин цутхлңгин элчнр ирҗ, бәәрн предприятьмүдт дотр арһиг сәәнәр олзлхд нөкд болв. Мана таңһч эн җилин туула сарла «Производительность труда» келн-улсин төсвд орв. Энүнә нилчәр мана региона предприятьмүд көдлмш ясрулхин төлә хайгар өгчәх дөң авч чадҗана. ФЦК-н экспертнр бәәрн арһлачнрт дотр эв-арһ сәәнәр олзлҗ, оборудованиг күцц олзлх, эдл-уш, эд-тавр зөөлһнә бәәдл ясрулх арһ өгчәнә. Хальмг Таңһчин экономикин, хулд-гүүлһнә министрин цол цаг зуур дааҗах Наталья Ганжигаевала давсн харһлтд келн-улсин төсв делгрүллһнә, йилһҗ авлһна болн сурһулин керг-үүлдврмүд давуллһна төрмүдәр күүндвр давулв. Элст балһсна администрацин көдләчнр хаалһ яслһна болн тосхлһна заллтын эрдмчнрлә үвлин хөөн хотл балһсна хаалһсин бәәдл шалһҗана. Өдгә цагт Горький нертә уульнц шинҗлгдв, энүнә хөөн хаалһин организац цасн хәрсн хөөн һарсн нүкмүдин ясвр кех даалһвр авв. Иим көдлмш балһсна талдан хаалһсар бас давхмн. Удл уга хаалһин нүк хаадг ясврин көдлмш Ленинә, Горькийин, Будённин, Рокчинскин, Пюрбеевин, 11-гч проездин, Скрипкинә, Аршанск, Цаһан Унгн уульнцар кегдхмн. Сухэ-Баторин уульнцд ясвр 2019-гч җил кегдсн билә. Болв хаалһин деерк девскр хамхрсн йовдл илдкгдв. Батлсн бооцан некврәр ясвриг подрядчик кех зөвтә. «Бидн хамдан» региона штабин волонтермуд цергчнрт болн эднә өрк-бүлмүдт цааранднь дөң күргҗәнә. Цергчин аваляс бәәцин мебель гертәс һарһх эрлһ орҗ ирв. Олн улсин фронтын баһчудын команд тер кемд эн күүкд күүнлә залһлда бәрв. «Бидн хамдан» региона штаб эрлһс авч, бәәцин, гуманитарн, психологин, юридическ дөң цергт йовх улсин өрк-бүлмүдт күргнә. Кемр тадн хаҗуд эс үлдхәр бәәхлә, волонтермудын командын тоод орҗ чадҗанат. Энүнә төлә dobro.ru сайтд эврә эрлһән үлдәҗ, эс гиҗ 8 927 593 40 48 оньдин көдлдг телефона тойгар җиңнүлҗ чадҗанат. «Бамб цецг» государственн академическ дууһин болн бииһин ансамблин дууч Владимир Бамбарыков ик өргн хореографическ төсвд орлцҗана. Моһа сарин дундур Моңһлын Улан-Батр хотл балһснд «Нарна туск домг» балетин 35-на өөн темдглгдҗәнә. Ода белдвр кегдҗәнә. Төсвд Хальмгин, Бурятин, Туван, Дотр Моңһлын артистнрин ик баг орлцҗана. Владимир Чингис хаана ээҗин, алдр Алан Гуан нег көвүнә дүр наадхмн. Моһа сарин 11-лә «Теегин сувсн» үйнрин таңһчин марһан давхмн. Эн керг-үүлдвр федеральн күүкн үрнә туск төсвәр болхмн. Төсвин седвәр Элстд саммитин йовудт һарв. Марһан өрк-бүлин чинр батлулхин, хальмг улсин кел, авъясмуд, сойл, эврә өрк-бүлин уңг-тохм меддг бәәдл делгрүлхин төлә күцәгдҗәнә. Энүнд 7-ас авн 11, 12-ас авн 17 нас күрсн күүкд орлцхмн. Эдн марһана йовудт бийиннь тускар келҗ, борцг кеҗ, хальмг келнә викторинд орлцҗ, йөрәл келҗ, тохман медгән үзүлх зөвтә болҗана. Эрлһиг моһа сарин 5 күртл орулҗ өгч болҗана. Моһа сарин 15 күртл цуг Әрәсән «Җилин өрк-бүләр» марһана региона девсңгд орлцх эрлһс орулҗ болҗана гиҗ таңһчин социальн делгрлтин, көдлмшин болн көдлмшәр теткллһнә министерств зарлҗана. Энүнд орлцхин төлә бәәх һазрин муниципальн негдлтүр одх кергтә. Региона марһан «Олн үртә өрк-бүл», «Шин тогтсн өрк-бүл», «Алтн өрк-бүл», «Авъяс хадһлдг өрк-бүл», «Селәнд бәәх өрк-бүл» тавн янзар хойр эргцәр давхмн. Иим марһан өрк-бүлин чинр болн олн дунд өөдлүлхин болн өрк-бүлин эк-эцкнрин даавр батлулхин төлә давулгдҗана. Элстин әмтн ЖКХ-н халхар түрүн диктант бичв. Медрлин шалһлт «Единая Россия» партин МКД бәәрн әмтн төсвәр давв. Орлцачнр тест күцәв, эврә медрлән онлайн кевәр бас шалһҗ болхмн билә. Иим диктантмуд цуг 2023-гч җилин йовудт давулгдхмн. Акцд Әрәсән иргнмүд эврә дурарн орлцҗ чадҗана. Ода сүл зәңг. «Җаңһр» Хальмг государственн наадһан театрин тәәз деер «Эпоха оттепели» наадн түрүн болҗ үзүлгдв. Литературн-көгҗмин асхна йовудт давсн зун җилин 60-гч җилмүдин шүлгчнрин Белла Ахмадулина, Роберт Рождественскин, Евгений Евтушенкон шүлгүд умшгдв. Ирсн улсин төлә эн асхиг гимназин сурһульчнр белдв. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би иигәд төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.